فرماوان، رحم اللہ عبدا من احیا امرنا۔ خدا کٔرِن رحمت نٲزِل تٔمِس بنٛدس پٮ۪ٹھ یُس سٲنۍ امر زِندٕ کرنس منٛز اسہِ مددگار ثٲبت گژھِ، یُس سٲنۍ امر زِندٕ کرِ۔ یِم سٲنۍ امر زِندٕ کرِ، یُس سٲنِس امرس زِندٕ کرنس منٛز اسہِ مددگار ثٲبت گژھِ، تٔمِس پٮ۪ٹھ کٔرِن رحمت نٲزِل۔ رحم چھُ عربیت منٛز ییٚمہِ ساتہٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز چھُ أسۍ انفرادی طور الگ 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 ونان کہِ یہِ کر قبوٗل، یِتھ پٲٹھۍ پروردگارِ عالم، بہٕ چھُس تنگ دست، میٲنۍ تنگ دستی کر دوٗر۔ پروردگارِ عالم، مےٚ چھنہٕ پنٕنۍ بٲے بنٛد عزیز و اقارب رٲضی کِہیٖنۍ، یِہنٛدٮ۪ن دِلن منٛز کر ژٕ میون محبت پٲدٕ۔ پروردگارِ عالم، میٲنۍ حالت چھنہٕ صحیح کِہیٖنۍ، میٲنۍ حالت کر ٹھیٖک۔ الگ الگ چھُ یہِ دعا کران، مگر عربیت منٛز ییٚمہِ ساتہٕ جُملہ دعا آسہِ قبوٗل کرُن، سٲری دعا یتھ منٛز ضم گژھن، بیک وقت سارنٕے دعاہن ہٕنٛدِ قبوٗلیتس، قبوٗلیتُک درجہٕ میلہِ دعاہن، سُہ چھُ ییٚمہِ ساتہٕ رحم گژھِ انسانس شاملِ حال۔ ییٚمہِ ساتہٕ انسان سٕنٛدٮ۪ن اعمالن منٛز رحم شاملِ حال گژھِ، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ دعا چھُ اتھ منٛز قبوٗلیتُک درجہٕ لبان۔ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام فرماوان، رحم اللہ عبدا، خدا کٔرِن تٔمِس بنٛدس تمام دُنیاہٕچ غم تہٕ پریشٲنی دوٗر۔ خود امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام دعا کران یہِ پننٮ۪ن مانن والٮ۪ن، پروردگارِ عالم کٔرِن میانٮ۪ن تِمن مانن والٮ۪ن دُنیا تہٕ آخرتٕکۍ سٲری مُصیبت ہمہ وقت دوٗر، یِم سٲنۍ امر زِندٕ کرنس منٛز اسہِ مددگار چھِ بنان۔ تۄہہِ آسہِ پتہ کہِ ائمہ معصومین علیہم الصلوۃ والسلامن ہُنٛد اکھ جملہٕ حدیث چھُ، یتھ منٛز کُلن چھُ دعاہٕچ قبوٗلیت یِوان لبنہٕ، دپان، پروردگارِ عالم چھُنہٕ تٔمِس انسان سُنٛد دعا قبوٗلٕے زانٛہہ کران، یُس پننہِ نمازِ منٛز تخفیف کرِ، یعنی سہل انگٲری کرِ اختیار۔ دپہِ، یہِ ہسا چھُنہٕ خاص چیٖز کِہیٖنۍ، یہِ اولی وقت پرون یا ٲخرس منٛز پرون یا قضا پرون۔ ییٚمِس نہٕ یہِ تمیٖز آسہِ، نمازِ سۭتۍ آسہِ رعایت کران، امام علیہ الصلوۃ والسلام فرماوان، دعا تٔمۍ سٕنٛدِ قبوٗل گژھنُک چھُنہٕ کانٛہہ سوال آسان کِہیٖنۍ، تِکیازِ تٔمِس منٛز یۄس بٔڑ کٔمی چھِ، سۄ چھِ تٔمِس پروردگارِ عالم سٕنٛدِ بُزرگیتچہِ کٔمی منٛز محسوٗس گژھان، تِکیازِ سُہ چھُ پروردگارِ عالمس برونٛٹھ کنہِ پنُن یُس یہِ سر خم کرُن چھُ تٔمِس، اتھ منٛز چھُ سُہ لاپروٲہی کران، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ پروردگارِ عالم تٔمۍ سُنٛد دعا چھُنہٕ قبوٗل کران کِہیٖنۍ۔